پونا چوک اسی اساں موجود ہاں۔ اے مچھاں تساں کتنے عرصے سوں رکھیاں ہوئیاں؟ سمجھو میں شروع تھی رکھیاں۔ بچپن سوں؟ بچپن سے۔ جسا نی نکلیاں سن اس ویلے نیاں۔ بوجو کوئی باغی لگنا مکی، گڈیاں نی سواری لانا زیادہ پسند۔ اتھا گڈی پر ہی چڑھیا ہویا ہے، اللہ خیر ہی کرے۔ کیا بنائی رہے ہو؟ سر جی، چاہ بنانے پئے ہاں۔ اتھا پونے نی چاہ بڑی مشہور ہے۔ چاہ ذرا دودھ ایک نمبر ہے۔ دلہا نہیں نال لایا، دلہن نال؟ نہیں، نہیں، اجے اوہ مطلب ہے کلے ہی۔ نسی گیا، کہ ہے؟ نہیں، نہیں، اجے اس نا اچھا، لبھا نہیں دلہا۔ وجہ جناب انڈیا نا 47 غدر پیا۔ جی۔ جدوں ہند پاکستان بنیا۔ ٹھیک ہے۔ ہیں؟ تو مسلمان ادھر آ گئے، انڈیا ادھر رہ گئی۔ تساں آئے ہو انڈیا سوں، اور اس جگہ نا ناں کہ سی اے؟ اس جگہ نا نام پکھر۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ حفظ و امان چ ہوسو۔ دوستو، سر میں تساں نی خدمت چ حاضر ہاں اک نئی ویڈیو کنی تے اور اک نیا علاقہ کنی تے۔ اج علاقہ پونا، تحصیل سماہنی اور ضلع بھمبر۔ اج نی جیہڑی فوٹیج ہے، اے تساں کی چیک کراساں، پونا بازار نی چیک کراساں۔ اساں جیہڑے اج آئے ہاں، بھمبر پہلی واری آئے ہاں، بلکہ خاص کر میں جیہڑا آیا ناں، بھمبر شہر نہیں سا گیا، اتھا پونے نی جیہڑی فوٹیج چیک کراساں، پہلی واری آئے ہاں، اس سے پہلے اساں کسے بھمبر نے علاقے چ نہ سا گئے ہوئے۔ تے اج تساں کی چیک کراساں پونا بازار نا وزٹ، ساری شاپنگ چیک کراساں، اتھا دکانداراں کول جاساں۔ پونا چوک اسی اساں موجود ہاں۔ اتھوں تساں تکی سکنے ہو، اس طرح ویو، بہت ہی خوبصورت ویو ہے۔ آمد و رفت بھی جاری ہے، گاڑیاں شاڑیاں جائی رہیاں۔ اساں جیہڑے موجود ہاں نا، او نور عالم شہید چوک ہی موجود ہاں۔ اے پونے نے اندر ہی ہے اور مین بازار نے اندر ہے اے چوک۔ تے تساں تکی سکنے ہو، پچھے اے چوک جیہڑا بنایا گیا، اے بازار نے بالکل ہی سینٹر بنایا گیا۔ اس سائیڈ تساں اگر جاؤ، اے روڈ جانی پئی ہے سماہنی والی سائیڈ، تے اے سائیڈ جانی پئی ہے جی، اے روڈ جانی ہے تندر والی سائیڈ، اور اگر اتھی تساں پھرو، تے اس سائیڈ تساں جائی سکنے ہو ڈڈیال والی سائیڈ اور میرپور والی، کوٹلی والی سائیڈ۔ سائیڈ۔ تو پونے بازار نے اندر اساں کی برتناں نی دکان نظر آئی ہے، ساڑے نال بھاپا بھی موجود ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ بھاپا، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ اللہ نا بڑا شکر ہے نا، دعاواں۔ صحت ٹھیک ہے؟ جی، دعاواں تساں نیاں۔ کیا نام ہے تساں نا؟ جی، میرا نام قمر شہزاد۔ اور دکان نا؟ دکان یاسر کراکری سٹور پونا۔ تے کتنے عرصے سوں اے دکان اتھا موجود ہے؟ دکان تے ماشاءاللہ میرے بزرگاں اتھا کرنیاں تقریباً ہو گئے نے میرے خیال 42 سال۔ ماشاءاللہ۔ تے میں کم کرنیاں ہو گئے نے تقریباً 21 سال اتھے۔ میں کہیا نظر بھی ماری ہے، کافی بڑی دکان نظر اچھنی۔ جی، اللہ نا بڑا شکر ہے جناب جی، جی، بالکل۔ تے کہ کہ اتھوں دکان چوں ملی سکنا ہے؟ دکان تے تقریباً برتناں والے نا، جہیز والا تقریباً ساری ورائٹی ساڑے موجود ہے۔ اس توں علاوہ اگر کسے کی آرڈر تے مال چاہینا ہووے تو، ٹھیک۔ آرڈر تے منگوا دے سکنے ہاں۔ پر اے گڈی نظر آئی، کوئی سپیشل گڈی ہے؟ جی جی نا، ماشاءاللہ اے باہر نی گڈی ہے نا، ساڑے امپورٹڈ گڈیاں ہونیاں سر۔ ہاں، تے بہت بڑی گڈی ہے، آئی ایس آر اٹھی ہے۔ جی، یہ بہت بڑی گڈی ہے جناب، بچے نے واسطے بھی ہے تے ویسے جناب شوقین تساں بندے بھی اسی جناب گھر نے ڈیکوریشن واسطے بھی کھڑنے۔ ہاں۔ پرانے دور نی لیٹین جیہڑی اج کل ختم ہی ہوئی گئی، ساڑی ثقافت ہونی سی اے لیٹین، اج کل اے مکی گئی ہے۔ کیا آخنے اس ویلے بارے چ؟ جناب، یہ ساڑی لالٹین بہت پرانی آئٹم ہے، جدوں اساں دکان پائی سی اتھے پونے شہر چ۔ جی۔ اس دور چ لالٹیناں وغیرہ رکھیاں سن۔ اوہی لالٹین اجے چلنی پئی ہے؟ لالٹین اساں یادداشت واسطے رکھی ہے، اس توں بعد واہ جی واہ۔ تساں اپنی ثقافت کی مطلب زندہ رکھیا ہویا ہے۔ بالکل، پرانیاں یاداں تقریباً نال رکھیاں جناب۔ او کتنے نا لبھنا ہے دیگچا بڑا؟ کیونکہ ہن دیگاں شیگاں زیادہ پکنیاں، جی، شادیاں والا سسٹم ہے۔ سیزن بھی لگا شادیاں۔ بالکل، سیزن شادیاں، ماشاءاللہ، اس ویلے یارھویں شارھویں لوک پکانے۔ صحیح۔ اس تے ختم شتم میلاد ہونے۔ ٹھیک۔ تے اس واسطے دیگچے وغیرہ تساں چیک کرو جناب، تو کر دیساں۔ عالم شہید چوک وچ تساں اگر اس سائیڈ جاؤ، سماہنی والی سائیڈ، تساں کی اس سائیڈ جا بازار نظر اچھنا ہوسی ہے نا، او خالی خالی نظر اچھنا ہوسی ہے، کوئی اس طرح بازار نہیں ہے جس طرح نا ہونا چاہینا سی ہے۔ باقی تساں کی بس وغیرہ بھی نظر آئی رہی ہوسی ہے، زیادہ جیہڑیاں بساں وغیرہ جانیاں ہیں نا، او اس سائیڈ ہی جانیاں، کیونکہ سماہنی بھمبر وغیرہ لگنا ہے۔ اس بعد تساں کی نظر آئی رہی ہوسی ہے کار شادی والی۔ اج کسے نی شادی ہوئی ہے۔ پونا چوک نے اندر ہی موجود ہاں، اساں کی اتھا نظر آئی ہے شاپ الہادی کلیکشن، کپڑیاں نی شاپ ہے اتھا۔ اساں اتھا جلساں، چیک کراساں تساں کی اتھا نیاں ورائٹیاں بھمبر نے اندر، پونے بازار نے اندر جیہڑیاں آئیاں، او چیک کراساں۔ السلام علیکم۔ ماڑا بھرا کیا حال ہے؟ اللہ نا کرم ہے۔ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ الحمدللہ، اللہ پاک نا کرم۔ تے اس ویلے اساں مین بازار نے اندر موجود ہاں، اساں کی دکان اتھا نظر آئی ہے کپڑے نی۔ تے اتھا پونے بازار نے اندر کیہڑی ورائٹی زیادہ چلی رہی ہے؟ تے سر جی، سیزن نے مطابق لان بھی چلنی ہے۔ ٹھیک۔ لیلن بھی چلنی ہے۔ ٹھیک۔ سردیاں چ ذرا نک موٹا کپڑا، کوئی بھی ورائٹی موٹا کپڑا تاں ہن ویسے سردیاں تاں ختم ہی ہونیاں جی۔ جی۔ بہار ہی ہے۔ جی، دواں سیزناں نی گل کرنے ہاں نا۔ تے گرمیاں چ تے ویسے تساں کی بھی پتہ اور کسٹمر کی بھی پتہ، ظاہر ہے او ڈیمانڈ کرنے کیونکہ انہاں نے لان وچ، ٹھیک۔ کاٹن وچ زیادہ چلن۔ اساں کول کرتے نے۔ صحیح۔ اے دیکھو، کرتے جینز وچ بھی ہیں، کاٹن وچ بھی ہیں، لان وچ بھی ہیں، سامنے بھی لگے نے۔ ٹھیک۔ کیہڑا زیادہ کپڑا اس ویلے بکی رہیا؟ اے لان کا۔ اے سوہے سوٹاں نے بارے کجھ باؤ نا، سوہا سوٹ بھی بڑا پسند ہے۔ کیونکہ، ماشاءاللہ جی، دلہن وغیرہ لانی ہے نا۔ سوہا کلر ہی جیہڑا بڑا پیارا کلر ہونا۔ تے جیہڑا اے ونڈو چ لگا ہے، اے 3500 روپے نا۔ ٹھیک۔ عام مارکیٹ وچ، میرپور شہر وچ یا کتے سائیڈ پر تساں تکسو نا، اے سوٹ تساں 5000 نا، 4500 روپے نا۔ اے کوئی نارمل سوٹ ہے یا دلہن والا سوٹ ہے؟ جی، اے دلہن والا سوٹ ہے، دوسرے دن والا۔ اس وچ مہندی کلر والا بھی ہونا۔ ٹھیک۔ اے شرارہ سوٹ۔ تساں دلہا نہیں نال لایا، دلہن نال؟ نہیں، نہیں، اجے او مطلب کلیاں ہی۔ نسی گیا، کہ ہے؟ نہیں، نہیں، اجے اس نا، اچھا، لبھا نہیں دلہا۔ دلہا لبھا ہی نہیں۔ لوڑنے پئے ہو اجاں؟ جی، جی، جی۔ چلو، ہن دعا ہی آ، سائیں دلہا اس نا لبھے، نہیں، نہیں، تاکہ کوئی جوڑی بنے اس نی۔ انشاءاللہ، انشاءاللہ، اجے تے دوئے بھیناں، لیکن انہاں جوڑی بنا۔ کہ بوجے چڑھنے ہونے سن چیڑاں شیڑاں تے، چیڑاں وغیرہ ہے ہی، پر اے بوجو کوئی باغی لگنا مکی، گڈیاں نی سواری لانا زیادہ پسند۔ اتھا گڈی پر ہی چڑھیا ہویا ہے، اللہ خیر ہی کرے۔ جی ماڑے دوستو، اتھے اساں دکان وچ موجود ہاں، برتناں والی، تے اتھے چاچا اساں ملے اس دکان نے مالک، جیہڑے 1947 وچ اتھا انہاں دکان بنائی، اس ویلے نی اجے چلنی پئی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیا حال ہے جناب؟ کیا حال ہے چاچا، ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ بالکل ٹھیک۔ تساں ناں شیر محمد ہی ہے؟ جی، شیر محمد۔ تے کیا بانے سو کہ سنتا ہے کہ 1947 وچ جیہڑی ہے نا، اے شاپ اتھا چلی رہی ہے؟ جی۔ تے 47 توں اساں انڈیا چوں آئے ہاں۔ ٹھیک ہے۔ تو فیر ادھر لوکاں نے گھراں وچ رہے ہاں۔ اچھا۔ اپنا مکان کوئی نہیں۔ اتھوں مطلب کیا چھوڑ تے اتھا آئے سو؟ اتھے بس جو کجھ ہونا زمیندار، تھوڑا مال چوکھر یا کوئی مکان، زمین شمین۔ جی۔ او چھوڑ کے آئے ہاں۔ مطلب کیا وجہ سی کہ تساں چھوڑی تے اتھوں اتھے آئے ہو؟ وجہ جناب انڈیا نا 47 غدر پیا۔ جی۔ جدوں ہند پاکستان بنیا۔ ٹھیک۔ ہیں؟ تو مسلمان ادھر آ گئے، انڈیا ادھر رہ گئی۔ ٹھیک۔ تے کیا مشکلات تساں سامنا کرنا پیا جس اتھے آئے ہو؟ مشکلات۔ تساں کی بس آسانی نال کوئی اتھا سسٹم ہوئی گیا سی ہے؟ جی؟ آسانی نال اتھا سسٹم ہوئی گیا سی ہے؟ کدھر؟ مطلب اتھا جس تساں آئے ہو، آسانی نال کوئی تساں کی اتھا سارا کجھ روزگار، سارا کجھ، نہیں، سسٹم ہوئی؟ بڑے کسا رہے ہاں۔ کوئی مکان نہیں، لوکاں نے مکاناں ہی رہے ہاں۔ ود فیملی آئے سو؟ جا سب ڈیرے شیرے جو بھی ہے۔ ٹھیک۔ تے میں تو بہت چھوٹا ساں۔ کتنے سال عمر سی اس ویلے تساں نی؟ تقریباً 10، 12 سال ہوئی ہوسی۔ تساں کی او اجاں بھی منظر یاد ہے جس طرح آئے ہو؟ یاد ہے، او میرے کو یاد آ، ٹھیک ہے۔ ہاں۔ او جگہ، ٹھکانا، محلہ بستا۔ تو جتھوں تساں آئے ہو انڈیا سوں، اس جگہ نا ناں کیا سی ہے؟ اس جگہ نا ناں پکھر۔ پکھن؟ پکھرنی۔ اج کل بھی اس نا ناں اوہی ہے؟ اوہی ہے۔ اس نی کوئی تحصیل یا کوئی ضلع، کوئی پتہ ہویا جڑا اس ویلے؟ ضلع اس کوٹلی سی۔ مطلب نہ، اے کوٹلی نہ، ضلع میرپور، تے تحصیل کوٹلی سی۔ اچھا۔ اس وقت۔ ٹھیک۔ ہن ضلع اے کوٹلی ہوئی ہے۔ صحیح۔ تے تھانہ سیری سی۔ ٹھیک۔ اس ویلے۔ ٹھیک۔ ڈاکخانہ سیری۔ صحیح۔ ہاں۔ تے اجے وی تساں کی کوئی یاد اچھنی ہے ادھر نی؟ او یاد آنی ہے، لیکن ہن کیا کریے، انڈیا ادھر ہے، تے ہن اپنے اتھے ہی، آکھن جتھے بسو اتھے ہی شہر ہے۔ صحیح۔ ہیں؟ ٹھیک۔ ہن اتھے مقامی ہو گئے ہاں۔ صحیح۔ جس تساں اتھے آئے ہو، اس جگہ نا ناں وی یا پونا ہی سی یا کچھ ہور سی ہے؟ نہیں، پونا ہی۔ پونا ہی سی ہے؟ یہ پونا۔ صحیح۔ اگے کوئی بندے، بیا اس نا پہلے کوئی ناں ہور سی ہے، بعد ہی کوئی ہویا ہے؟ نہ، نہ، پونا۔ ٹھیک۔ یہ سابقہ پونا۔ ٹھیک۔ ویسے شہر کونی سی۔ تے اتھے تساں کی مطلب، تساں جس اتھے، اس طرح آئے ہو، یہ بازار کتنا اک سی ہے؟ اولے کوئی بازار نہیں سی۔ بازار ہے ہی کونی سی ہے؟ ہے ہی کوئی نہیں۔ لمن سن؟ یہ جنگل سی؟ ایویں میدان، سڑک کچی۔ تے کدوں سوں آباد ہونا شروع ہویا پونا بازار؟ یہ تقریباً 65 وچ شروع ہویا۔ 65 سوں، مطلب ہاں۔ 40، 50 سال ہوئے بازار بنتا سی۔ سن 65 سے دکاناں بنیاں۔ ٹھیک۔ کچیاں دکاناں۔ سب سے پہلے کس اتھا دکان بنائی، کس آباد کیتا اس علاقے کی؟ سب توں اک مرزا غلام دین ہے۔ ٹھیک۔ جس اتھے دکان پائی۔ ٹھیک۔ او فوت ہوئی گیا۔ ٹھیک۔ او مہاجر سی۔ جی ماڑے دوستو، پونے بازار نے اندر اساں کی چوک نے نال بالکل ہی نلکا نظر آیا، پمپ نلکا۔ اتھوں پانی شانی کڈنے آں، دھوڑ شوڑ کافی پئی گئی ہے، تے منہ شوہ دھوئی کنے آں۔ تے ہن مارنے اسی پمپ، پانی کڈنے آں، منہ دھونے آں۔ تے پونے دے اندر وی۔ آہا، منہ صحیح ٹھڈا ہوئی گیا، سردی دے موسم وچ۔ تے پانی کڈنا یہ بڑا اوکھا آ۔ چوک سوں اگر تساں اس سائیڈ جاؤ، تے تساں کی ادھر وی بازار کافی نظر اچھنا ہوسی، اور ٹریفک وغیرہ نظر اچھنی ہوسی ہے۔ اس سائیڈ اگر جاؤ، تے تساں کی اگے سامنے نظر اچھنا ہوسی ہے پہاڑ، ادھر پہاڑی علاقہ، ادھر آنے کوئی بارڈر سائیڈ وی ایریا ہے۔ باقی تساں کی جلنے آں اگے بازار نا ہور وی وزٹ کرانے آں، کافی خوبصورت بازار لگنا اتھا، پلازے شلازے ہے۔ جی چاچا، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ واہ، تساں تو رونقاں لائیاں ہوئیاں پونے نے اندر۔ کیا بات ہے جی۔ پتہ لگا تساں اتھا پونے نے اندر مشہور شخصیت ہو۔ اللہ ہی خیر۔ اور سناؤ، تساں نی مچھ کافی مشہور ہے اتھا۔ ٹھیک ٹھاک جناب۔ ہور سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ ہاں، ٹھیک ٹھاک۔ کیا نام ہے ماڑے چاچے نا؟ نام حاجی محمد رشید۔ رشید، اے مچھاں تساں کتنے عرصے سوں رکھیاں ہوئیاں؟ سمجھو میں شروع تھی رکھی ہیں۔ بچپن سوں؟ بچپن توں۔ جسا نہیں نکلتیاں سن اس ویلے دیاں۔ ہور سناؤ، اس پونے نے بارے چ، کتنا بڑا شہر ہے؟ ہاں، بہترین شہر ہے جی، الحمدللہ۔ کتنے عرصے سوں اے چلی رہیا؟ اچھے لوگ، بہت عرصے توں چل رہیا جی یہ۔ ایسا طرح سی ہے یا کسی اندر کوئی ترقی ہوئی ہے؟ نہیں، نہیں۔ سن 1965 توں یہ جڑا نا آہستہ آہستہ پھر بنا گیا جی۔ ہاں ہاں۔ ہن تے شہر ملیان ہوئی گیا نا۔ تساں اتھاں نے مقامی ہو؟ جی، جی، مقامی۔ اس کا مطلب ہے تساں اپنے ہتھاں نال اس شہر کی بدھایا ہے۔ یہ گل ہے۔ ادھر نظر آئی رہا ہوسی ہے ریڈ فاؤنڈیشن سکول۔ تے اس سائیڈ وی کافی رش ہے، بازاراں نال مصروف بازار ہے، دکاناں لگیاں ہوئیاں۔ تے تھوڑا تھوڑا بنائی رہے پاپا اور۔ السلام علیکم۔ ماں پرا، کیا حال ہے؟ اے صاحب جی، ٹھیک ہو؟ اے کیا بنائی رہے ہو؟ جبر۔ جی؟ جبر، سنگا۔ او کیا ہونی ہے؟ سنگ لانے تے۔ ہاں ہاں، بڑی محنت نال کم ہے۔ ہاں۔ اک دن دیری تیار ہونا ہے۔ اے گھنٹہ ڈیڑھ لگ جاسی۔ ہاں، اسی صحیح ٹھوکو ٹھوک مارنا پینا، پھر جیہی سسٹم تیار ہونا ہے۔ ہاں۔ اور کم شم ٹھیک ہے؟ زبردست۔ چلو صحیح ہے، تساں کم کرو۔ جی ماڑے دوستو، پونے بازار نے اندر ہی موجود ہاں۔ اساں کی اتھے چاچا نظر آئے، انہاں نی شاپ ہے کپڑیاں نی، تے اس دکان نا ناں ہے عوامی کلاتھ ہاؤس۔ تے چاچے ہوراں نال ملنے آں۔ السلام علیکم چاچا۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ الحمدللہ جی۔ اور سناؤ؟ اللہ نا بڑا یہ شکر۔ دکان تساں نی ہے؟ جی۔ کتنے عرصے سے چلائی رہے ہو؟ اے ہو گئے 25 سال۔ اسا شاپ ہی؟ جی ہاں۔ تے کتنا پرانا بازار ہے؟ یہ بازار تے کافی پرانا ہے۔ صحیح۔ تے تقریباً 40 سال تے ہو گئے نے اس کی یہ ہو۔ ٹھیک۔ بہت عرصے۔ اتنا ہی کسی ہے یا کسی ہوئی ہے، کوئی ترقی ہوئی ہے؟ 40 سال چ اتنا ہویا، پہلے تھوڑا جہا سی، بالکل۔ تو پونے بازار نے اندر ہی موجود ہاں، تو اساں کی اتھا اک شاپ نظر آئی ہے، الہادی ٹریڈرز۔ اتھا جلنے آں، چاچے ہوراں، پاپے ہوراں کول گپ شپ کرنے، معلومات کرنے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ماں پرا، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ اللہ نا احسان۔ صحت ٹھیک ہے؟ شکر اللہ دا۔ شاپ تساں نی ہے؟ جی، جی، ہماری شاپ ہے، ماشاءاللہ۔ کوئی سسٹم ٹھیک ہے؟ الحمدللہ۔ تے کیا ناں ہے تساں نا؟ ماڑا ناں وحید ہے۔ تے اے جیہڑی اساں جس جگہ موجود ہاں، اس بازار کی کیا آخنے؟ پونا بازار ہے جناب۔ مین پونا بازار ہے؟ مین پونا بازار۔ ریڈ فاؤنڈیشن سکول نے جیہڑا اس نے بیس وچ ہے دکان ماڑی۔ ٹھیک ہے، تساں نی شاپ کو کہڑی کہڑی چیزاں ملی سکنیاں؟ ماڑی شاپ پر جناب ہول سیل نا کم کرنے آساں، ٹافی ٹکی نا۔ ٹھیک۔ بہت سارا ایہہ کم ہے زیادہ ہے۔ گڈیاں شڈیاں وی تساں نی کوئی اگے پچھے جانیاں ہی ہیں؟ جی ہاں، گڈیاں بھی جانیاں نا اگے پچھے۔ ساڑے علاقے اتھے ڈڈیال چلی رہیا سماہنی سپر سٹور۔ ہاں جی ہاں، ماشاءاللہ۔ تے اتھے بھی کوئی ہے سماہنی سپر سٹور کوئی؟ اتھے نہیں سماہنی سپر سٹور۔ انہاں نے برانچ ڈڈیال سے انہاں شروع کیتی ہے کوئی؟ ہاں جی، ڈڈیال ہی آلے۔ تے ہن کافی انہاں برانچاں اگے پچھے کھولیاں، کافی مشہور ہے۔ سماہنی آلے نے، اتھا پونے آلے نے انہاں تیار کیتی۔ جلے ہن اساں بازار وی چیک کرانے آں، شاپنگ سینٹر چیک کرانے آں، مشہور دکاناں چیک کرانے کہ کئی کئی اتھا مشہور دکاناں اور کیڑی کیڑی ریٹ وچ چیزاں بکی رہیاں۔ السلام علیکم۔ السلام۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ جی، الحمدللہ۔ کیا بنائی رہے ہو؟ سر جی، چاہ بنانے پئے۔ اچھا، پونے نی چاہ بڑی مشہور ہے۔ چاہ سر دودھ ایک نمبر ہے۔ دودھ ایک نمبر ہے۔ ہاں۔ میں عوام نی خدمت کرنے تاں۔ عوام نی خدمت سر آئے ہو۔ ہاں، تے چاہ صحیح بنسی ہے، دودھ پتی ہے؟ جی، بالکل دودھ پتی ہے۔ اور کیا پیا؟ پانی شانی تو نہیں نا پیا ہوسی؟ نہ، نہ، خالص منجھی نا دودھ ہے۔ خالی خالص منجھی نا دودھ ہے۔ اے ڈبے نا نہ ہوئے؟ نہ، نہ، ڈبے نا نہیں۔ پیو تو پتہ لگ جاسی نا۔ پیو تو پتہ لگ جاسی۔ اور سناؤ؟ الحمدللہ۔ عوام نی خدمت کتنے عرصے سے کری رہے ہو اتھے؟ اساں جس دن ہوش سنبھالی ہے، عوام نی خدمت کرنے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ماڑا پرا، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ جی شکر اللہ، ٹھیک ٹھاک۔ صحت ٹھیک ہے؟ جی شکر اللہ۔ کیا ناں ہے تساں نا؟ جی ماڑا ناں واجد ہے۔ دکان نا ناں عادل موبائل شاپ ہے۔ ٹھیک، اتھے مقامی ہو؟ جی مقامی ہے سر۔ تے اتھے کیا ورائٹی تساں دکان چوں لبھی سکنی ہے؟ جناب میرے کول ایکسیسری پئی ہے، چاہے اپنا کور نے تے موبائل نے، اس تو بعد ایکسیسری کمپیوٹر شمپیوٹر، لیپ ٹاپ، اس طرح دیاں ایل سی ڈیاں، ڈشاں، ہر چیز ہے الیکٹرانک۔ اچھا، ڈشاں وغیرہ بھی بیچنے ہو؟ جی جی۔ تے اتھا پونے نی عوام کیڑا موبائل زیادہ پسند کرنی ہے، کیڑا بکی رہیا؟ جناب آج کل سارا جیہڑا ٹرینڈ سا چلی رہیا ہے، ایہہ ٹیکنو چلی رہیا، انفنکس چلی رہیا زیادہ ہے، کیونکہ موبائل جیہڑا اس ریم روم بھی اچھی ہے اور بیٹری ٹائمنگ بھی ٹھیک ہے اور ریٹ بھی مناسب ہے۔ آج کل تمہیں پتہ باہرلے ملکاں چ پی ٹی اے اپرووڈ جیہڑا نا، اتھے نہیں چلنے لگے، نان اپرووڈ ہو رہے۔ صحیح۔ اس وجہ نال جیہڑا رجسٹرڈ کروانا تے انہاں کی ٹھیک ٹھاک پیسہ لگنا۔ کیا پرائس ہے انہاں نی؟ سر، جیہڑا انفنکس موبائل ہے، ریم روم تے 2 32 جیہڑا نا تقریباً سٹارٹ ہونا 15000 تو سٹارٹ ہونا پیا۔ صحیح۔ 4 64 جیہڑا نا 20000، مطلب جس طرح اگے اگے جیہڑا نا 6 128، 6 256، اس طرح جیہڑا نا زیادہ پرائس لاسٹ ٹو لاسٹ جیہڑا نا 40000 تک ہے۔ اتھاں نی عوام افورڈ کری کننی ہے؟ جی الحمدللہ ماشاءاللہ زبردست لوگ ہیں، اساں تقریباً لوگ سوکھے ہیں، لیکن اے تھوڑا لاک ڈاؤن نی وجہ سے تھوڑا لاس ہویا۔ الحمدللہ کافی جیہڑا نا بہتری ہے ہن۔ کوئی غریباں آلے بھی فون رکھے نے؟ جی غریباں آلے، ایہہ غریباں آلے فون نے۔ غریباں آلے نکے نکے فون نوکیا نے جیہڑے اچھنے ہونے سن۔ بالکل نوکیا نے بھی پئے میرے کول، آئی ٹیل پئے آ، سستا سستا فون جیہڑا نا، اوہ 1700، 1600 تک ہے۔ ہر چیز موجود ہاں تو اساں ہن اس سائیڈ پھرساں، ڈڈیال کوٹلی والی سائیڈ، اس بازار نا تساں کی وزٹ چیک کراساں۔ ریاض جیولر، انہاں کول جلنے گپ شپ کرنے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ماڑا پرا کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک، اللہ کا شکر ہے۔ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ تے ایہہ دکان تساں نی ہے؟ جی جی۔ تے کتنے عرصے سے اتھے ایہہ دکان کھلی ہے؟ تقریباً ہے کوئی 40 سال۔ 40 سال؟ تساں نے والد نے دکان؟ جی جی، والد صاحب۔ تے ماشاءاللہ کافی تگڑی دکان لگنی ہے۔ جی۔ اللہ نے حکم نال۔ ایہہ دکان ہی ہے، ہور بھی دکاناں ہین؟ دو تین تے ہے اور بھی۔ تے تساں نی دکان چ کہڑے کہڑے اج کل ہار ملی سکنے؟ جی؟ اج کل شادیاں نا سیزن ہے، تے کہڑے زیادہ سسٹم بکی رہے؟ ایہہ جیہڑا ایک سیٹ ہونا پیا۔ ہونے نا سیٹ، کوئی ہلکے ہونے، کوئی پہارے ہونے۔ اوہ ڈیپینڈ ہے نا، ڈیمانڈ پر ڈیپینڈ ہے کہ کس طرح کا لوگ ڈیمانڈ کرنے۔ تو سونا بھی بڑا مہنگا ہویا، کیا سسٹم ہے اس بس یہ تو عوام کننی ہے؟ ہاں جی جی، ظاہر ہے جس لینا اس لینا ہی ہے۔ کیا زیادہ بکی رہیا، چھاپاں بکی رہیاں یا بنگاں بکی رہیاں؟ سیٹ ہی۔ جی؟ جیہڑے سیٹ ہی زیادہ، ظاہر ہے جس نے شادی بیاہ نا لینا ہونا، ظاہر ہے سیٹ ہی لینے۔ مرد زیادہ کننے نہ ہوسن، بھکھے پہار، تے باقی لیڈیز ہی کننیاں ہوسن، زیادہ سونا اوہے پسند کرنیاں۔ تو مرداں کی بکنا سالا جی، کدی کوئی چھاپ بکی جانی ہے یا؟ جس کی ڈیمانڈ ہوئے تو وہ تو لینی ہے۔ صحیح، کہ اسی ریٹ نے مطابق چلی رہیا، او سسٹم سے دینے، کوئی گنجائش وغیرہ کرنے ہوسی؟ او ذری کنسیشن وغیرہ تو ہونی ہے، بہرحال جیہڑا نارملی ریٹ چلن گے اس مطابق۔ اگر کسے آرڈر دینا ہووے، کوئی آرڈر پہلے دینا پینا یا دستی بندہ کن دستی نہیں ہونا تے آرڈر پر بھی ہونا۔ ایہہ جیہڑی اسی بلڈنگ، بہت ہی پرانی بلڈنگ ہے اس پونے بازار نے اندر۔ باقی اس سائیڈ تساں نظر مارو تے تساں کی شاپاں وغیرہ بھی نظر آئی رہیاں ہوسن درزیاں نیاں، اس تو بعد تساں کی نظر آئی رہیاں ہوسن کپڑے نیاں دکاناں، اور اس بعد آٹا وغیرہ نظر آئی رہیا ہوسی۔ ہائی ایساں وی اتھے چلنیاں، صرف بساں ہی نہیں چلنیاں۔ تے باقی تساں اگر موٹر سائیکل تکو، او تساں کی نظر آئی رہے ہوسن۔ بہت ہی خوبصورت بازار ہے اور مشہور بازار ہے۔ باقی اگر اس سائیڈ تساں تکو، تساں کی نظر آئی رہیا ہوسی لوگ منجھاں بھی کھڑی رہے، دودھ آلیاں، کٹی شٹی تک نظر آئی ہے۔ تساں کی اتھے کافی رش وغیرہ نظر اچھنا ہوسی۔ اس نال اے ہے کہ اتھے جیہڑا اے بازار ہے نا، اے مین بازار ہے، اتھا جیہڑی آمد و رفت ہے نا، او زیادہ ہونی ہے اور دکاناں جیہڑیاں ہیں، او مصروف سے نظر آئی رہیاں ہوسن، کیونکہ اے مرکز ہے اس پونے بازار نا۔ جی ماڑے دوستو، اج اساں فوٹیج چیک کیتی ہے پونے بازار نی، یقیناً تساں پسند کیتی ہوسی، ہر دکاناں پھرے ہاں، ہر گلی پھرے ہاں، پورا بازار کچھی شوڑیا، تو یقیناً تساں فوٹیج پسند ہی کیتی ہوسی ہے۔ تساں نی خدمت اسی طرح نئی نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہونے ساں، تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔